Kitabu cha Joeli mlangoni wa hiri. Pigani gunda kuko Sayuni, pigani londzo dzulu za murima wangu mweri. Ana ntsi yosi na mavinwe ni miri, kwani siku ya Bwana inadza, kidza idzafika hehi. Siku iyo indakala siku ya kiza na vungu-vungu, ni siku ya maingu na kiza cha mugunguna. Kwa gafula kundakudza jeshi bomu renye nguvu ritsalalire, dza virio mulangaza wa madzacha ufinikirazho mirima. K'akudzakala na jeshi dza riro, na k'akundakala na jeshi dza riro kaheri kare na kare. Moho undarya mbere za jeshi riro, na nyumaze ndimi za moho zindaocha. Mbereze yo ntsi here munda wa Edeni, ela nyumaze here nyika tuhu. Mana k'ahana kindichothia. Ridzahalana na farasi, rina malo here farasi a viha. Rithulukahothulukaho dzulu za virere zha mirima, muriro we ni here londzo ra magari ga farasi. Hedu ra sandzale iyochayo migoa mifu. Hedu ra jeshi bomu, riro rinadzithayarisha kwenda vihani. Rifikaho hehi, at'u osi nikwangirwa ni mwiri p'eho, na kuvinwa ni miri. Go majeshi ga jeshi riri ganauka malo here mashujaa, na kukwera kuta here shikari a viha. Ganenda mbere muthatha bila hatha mumwenga kurishangira, hedu kudundana na mwandziwe. Kila mumwenga na ngiraye ganadudula hat'u henye silaha, na k'akuna kidimacho kugaziza. Nikwangira malo kahi za midzi, kukwera malo dzulu za ukuta, na kwangira madzumbani kukirira na madirishani here aivi. Ntsi nikuthethema mbere zao, mulungu nikuthethema, dzuwa na mwezi nikugaluka kiza, na nyenyezi zikakosa kuala. Bwana anaruruma mbere za majeshige, majeshige ni manji zhomu, na ao mathuwa malagizoge ni mashujaa. Siku ya Bwana ni bomu, kidza inagosha zhomu. Ni h'ani adimaye kuivumirira? Ela hatha vivi, Bwana anaamba, "Uyani kwangu na mioyo yenu yosi, fungani, rirani na muhuzunike. Tharurani mioyo yenu, musarure nguwo zenu bule." Muyireni Bwana Mulungu wenu, kwa ukala iye ana neema na mbazi. K'ana k'oro za hehi, athele mahendzo, na go mai adzigopanga kumuhendera nikugaricha. Ni h'ani amanyaye? Iye anadima kugaluza nia na akamuonera mbazi na akamurehera baraka, ili mudime kureha kaheri sadaka za mtsere na za divai kwa Bwana Mulungu wenu. Pigani gunda kuko Sayuni, tengani wakathi wa kufunga na kuvoya. Na mwihe muthunganano mueri, kundzumanyani at'u osi, thayarishani muthunganano mueri. Marehamunga athumia, kundzumanyeni ahoho, na hatha ahoho mario machere kuamwa. Bwana harusi naambole chumbani mwakwe, na bibi harusi naambole chumbani mwakwe. Alombi mario manamuhumikira Bwana, ni marire kahikahi za wo muhala wa hekalu, na cho kije cha kwambozera sadaka. Namaambe, "H'e Bwana, aonere mbazi at'uo, usihende at'u a mataifa mangine makav̱udhya na kuhutseka." Kwanoni at'u angine maambe, "A hiko ye Mulungu wao?" Kona Bwana akiionera wivu ntsi ya kwakwe na akaaonera mbazi at'ue. Bwana akiadzigidzya at'ue akiamba, "Lolani, namurehera ngano, divai mbisha na mafuha masha hatha muthosheke, kidza sindamuhenda mukav̱udhya bule kahi za mataifa kaheri. Jeshi ra kwav̱u rindarusa kure nanwi, na kuriinga rende nyika tuhu isiyomera kit'u. Sehemu ya mbere ya ro jeshi ndaihirika kahi za bahari ya mwambolero wa dzuwa, na sehemu ya nyuma ndaihirika kahi za bahari ya mutserero wa dzuwa. Na muruke wa kwakwe undapanda dzulu, harufu indafuka kwenda dzulu." Kwani Bwana adzahenda maut'u mabomu. H'ewe ntsi, sogohe bule. Piga njerejere na kufwahirwa, mana Bwana adzahenda maut'u mabomu. H'enwi nyama a tsakani, sogohoni bule, kwani zo ndiso za lwandani zinabula kaheri. Mihi idzazhala matundage, na mizabibu na mitini idzazhala uthajiri wao. H'enwi at'u a Sayuni, pigani njerejere, na kumufurahia Bwana Mulungu wenu. Adzamup'a mvula ya mwaka kwa kipimo cha hachi. Adzamurehera mvula, mvula ya mwaka na mvula ya vuri here ho chaho. Hat'u ha kusolera ngano, handadzala ngano. Hat'u ha kukamulira zabibu, handadzala divai mbitsi, na hat'u ha kukamulira zeituni, handadzala mafuha. Ndamuriha miaka yosi iriyoriwa ni ngudza na kwetete, mabanzi na madumadu. Riro were ndo jeshi rangu bomu rirorihuma kwenu. Mundarya kwa kuwa na murilike dzina ra Bwana Mulungu wenu, ariyemuhendera maut'u ga kwangalaza, na at'u angu k'amandaibishwa kaheri kare na kare. Nanwi mundamanya kukala mimi ni kahikahi za Israeli na kukala mimi ndimi Bwana Mulungu wenu, na k'akuna mungine dza mimi. At'u angu k'amandaibishwa kaheri kare na kare. Bai bada ya gaga, ndaadzaza Roho wangu at'u osi. Ana enu a kiche na a kilume mandamboza unabii, athumia enu mandaloha ndoso za kimulungu, na athana enu mandaona maono. Kahi za siku zizo, ndaadzaza Roho wangu ahumiki a kiche na a kilume. Ndahenda maut'u ga kwangalaza kuko dzulu mulunguni na ko ntsi kundakala na milatso, na moho, na maingu ga mosi. Dzuwa rindagwirwa rikale kiza, na mwezi nawo undagwirwa ukale muthune here milatso, kabila yo siku bomu ya Bwana ya kwagosha kufika. Vindakala kwamba kila andiyemurira Bwana andaokoka, kwani kahi za murima wa Sayuni na Jerusalemu kundakala na at'u mandiothia, here Bwana arizhoamba. Na o at'u mandiothia mandakala amwenga aho, kahi za ao marioifwa ni Bwana.